Enggo la ganggu ya. Ore, ore. Edi tengah ni tutuk kan. Semangga edi tengah ni. Tengah apa? Tengah ni. Nah, betul ni. Edi dukut, edi dukut. Edi balik edi. Wih ni. Kok ni? Betul ni, Bang. Ih, kan. Sina anu ya, ni. Sido. Sido semprot, sido. Betul, kayaknya ni tu. Oh, jelas. Mandang ni, kau selalu. Ya, mana ni dia? Mau Salma itu ya. Kabung lah, sido. Kae layar nari mangan kabung kan? Tompang. Ata. Itu Alas. Ata. Ya, ni ikut tu. Ata, jadi itu Alas, ata. Ata. Oi, pun. Awi, mana Awi? Atu semprot. Wah, kae be. Ulo. Iba ke sen.